Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 6 kaji 23. Kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw anhte a Madu Hkristu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 25 hte n-gun bai la ga. Ma langai shangai wa yang, ma a kanu yan kawa grai kabu ai hte, ma hkalum hpawng galaw Karai hpe chyeju dum shakawn chye nna, nta masha langai ngai si wa yang gaw, yawn hkyen hkrap ngu hkrap ngoi chye nga ai. Dai lam ni gaw, hkrung ai hpe kabu hpa, si ai hpe yawn hpa, shangai wa ai gaw hpru lam, si ai gaw nhpru lam hku hkam la da ga ai majaw re. Kasha ma shangai la lu yang anhte grai kabu ai, tinang hkai shatut ai nsi naisi shu la lu yang mung grai myit kabu hkinum chye ai zawn, Hkristu a hkye hkrang la ai lam kabu gara shiga hkaw tsun ai ni mung, tinang karan kachyan dat ai Karai mungga marang e, masha langai ngai Madu Yesu hpe hkap la kamsham wa yang, kraw hta n chye tsun hkra kabu chye nga ai. Maga mi de myit dum ging ai gaw, masha langai mi Hkristu hta bai shangai wa yang, sumsing Karai hte lamu kasa ni gade daram kabu na rai ta? Nta masha hte jinghku langai ngai si mat wa yang, anhte grai yawn ga ai. Masha langai ngarai jahpan de jat mat wa yang, Karai gade lahpawt na rai ta? Mungga nbawt la da ai chyum daw hpe anhte na hkau na ga ai. Dai ni mungkan hta Karai kata masa hkap la ai ni gaw, tinang hkum tinang yubak masha re hpe n hkap la tim, n kaja n tara ai bungli galaw taw chye ai shanhte hkum hpe gaw n hkang lu ma ai. Karai n nga ai nga she tsun taw tim, lani mi si ra na hpe mung n nyet lu ma ai. Mungkan masha kadai mi hkap la tim, n hkap la tim, shinggyim mungkan a machyi makaw gumgai dingla si hkrung si htan lam ni gaw, yubak a majaw byin wa ai re lam chyum laika hta tsun da sai. Hkum shan a si ai lam hta sha pyi anhte shinggyim masha ni grai yawn hkyen ga ai. Satan a matu hkyen da ai ngarai wan hta, anhte wenyi ni htani htana hkrat nang mat wa na lam gaw, gade daram hkrit hpa yawn hpa rai nga ta? Sara kaba langai gaw, ngarai wan nawng a tsinyam hpe sakan 5 daram sha pyi mu shangun lu yang, Madu Yesu hpe n hkap la ai kadai n nga mat na re nga nna, ngarai wan a hkrit hpa shadang dingdaw dan ga ai. Mungga nbawt la da ai chyum daw hta shinggyim masha langai hkrai a matu ga san lahkawng rawng ai. Yubak a shabrai ngu ai si ai hpe hkam la na kun? Karai a chyeju kumhpa rai nga ai htani htana hkrung lu na hpe hkap la na kun? Ngu ai re. Lahkawng rai tim langai hpe sha lata mai ga ai. Si ai ngu ai Karai hte htani htana daw hka lam hte, hkrung ai ngu ai Karai hte htani htana bai shanu lu na lam, langai ngai hpe lata la ra. Si ai hpe lata jang gaw n hkrung lu sana, hkrung ai hpe lata ai wa mung n si ra mat sana re. Htani htana si na hkrung na lam hta, Karai Kasang gaw masha maga na dawdan n lawm ai sha, kadai hpe mung n kam chye yang ai. Si ai hpe lata na i, hkrung ai hkam la na i, ngu ai gaw, masha langai hkrai a dawdan hta she shagrin ya na re. Masha gaw yubak hkringhtawng hta shangai wa sai majaw, Karai hte bai n hkrum ai rai yang, hkritung kawn lawm sa ai yubak hte sha nan htani htana ngarai de sa ra na, ga lahtum n shut re. Rai tim, Karai Kasang gaw masha yawng a matu chyeju chyinghka langai hpaw ya sai. Dai gaw Yesu Hkristu a marang e htani htana bai hkrung lu na lam re. Masha gaw tinang a yubak shabrai tinang hkrai wa la ga nga yang, si htum ai hta kre mat na re. Tinang hkum tinang n hkye lu sai ni hpe Karai Kasha nan shinggyim hkum dagraw la nna sa hkye sai. Karai jet gaw shangai n ra, si mung n nga ra tim, shinggyim masha ni a matu sa shangai nna si hkam ya sai. Yubak n kap ai Karai Kasha gaw shinggyim masha ni a yubak hka hpe gawng malai gun wa ya sai. Masha gaw tinang yubak masha re hpe chye na yin la ra ai, yubak a shabrai htani htana si ra sana hpe chye na ra ai, tinang hkum tinang n hkye lu sai hpe mung chye na nna myit malai lu ra ai. Yesu Hkristu a marang e jaw ya nga ai htani htana asak chyeju hpe mung kabu gara myit hte chyeju dum let, hkungga manu shadan nna hkap la hkam la ra ai. Hpa majaw nga yang, masha kadai mung Hkristu a marang e sha yubak lawt lu nna si ai n hkrum hkrung ai de bai du lu na rai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi Karai grau nna jahkawn ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai Ju tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu Ju sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hka me ngai hpe hkye la, prat ding sa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye a sak nang rai, nye shawng lam nang rai, nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai Ju tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu Ju sha ngai hpe